Сегизинчи эдепге гелип токътадыкъ. بسم الله الرحمن الرحيم. عندما تستأذن على بيت غيرك لتدخل عليه. Сен, деп айта, изну алагъан заманда биревню уьюне, башгъа адамны уьюне гирмек учун, حافظ على بصرك من أن يقع على داخل الدار. Сен, деп айта, сени гёзлерингни сакъла, деп айта, биревню уьюне къарамакъдан, деп айта. Биревню уьюне къарамакъдан гёзлерингни сакъла, деп айта. Ай, шо гёзюнг илинип алагъан кюйде шо уьюне. أو عورة, яда فيها, яда шо уьйдегиче бир авратгъа, сагъа къарама ярамайгъан. Мисал учун, къатын гиши башын ачгъан вакътиси бола, билеклерин ачгъан вакътиси бола. Шолай затгъа тюшмекден гёзюнг сен сакълан, деп айта. فإن ذلك عيب, шо зат айып, деп айта. إساءة, яман этмекликдир, деп айта. Яман затдыр шо зат, деп айта. روى أبو داود والطبراني, риваят этди, عن سعد بن عبادة رضي الله عنه, Аллагь оьзюнден рази болсун, قال, айтды: جاء رجل فقام على باب النبي صلى الله عليه وسلم. Бир гиши гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эшигинде токътагъан, деп айта. يستأذن مستقبل الباب, эшикге де багъып, изну ала болгъан Пайхаммардан гирмеге. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, огъар айтды, деп айта: هكذا عنك, деген. Ягъни, не затды о هكذا عنك деген зат? نحاه. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар бир якъгъа багъып тайдыртгъан. Тайдыртмакъ. Бир якъгъа багъып тайдыртгъан. وأمره بالتباعد قليلا من مواجهة فتحة الباب. Эшикни ачылагъан ягъындан табалакъ бираз арекге тай деген огъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. ثم قال له, сонг айтгъан: فإن الاستئذان من أجل النظر. Изну алмакъ, деп айта, гьали уьйге гире болсанг биревню, не зат саялыгъа? Къарамакъ саялыгъа деген. Бу ерде мурат, гьали, не саялыгъа адам изну ала биревню уьюне гирегенде? Гёзю оьзюгер къарама тарыкъ тюгюл затгъа илинип болгъан саялыгъа. Гёзю оьзю къарама тарыкъ тюгюл затгъа къарап болгъан саялыгъа. О саялыгъа неге изну аласан? Шо биревню ичине, уьюне къараймысан, шо къарав саялыгъа изну тарыкъ. Шо къарав саялыгъа изну аласан биревню уьюне гиреген заман. Англадыгъызмы? وروى البخاري, риваят этди, في الأدب المفرد деген бу гьадис китабында, عن ثوبان رضي الله عنه-дан геле, قال, айтды, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтды, деп айта: لا يحل لامرئ أن ينظر إلى جوف بيت حتى يستأذن. Гиши изну алгъынча уьйню ичине къарамагъа гьалал болмай огъар, деп айта, гишиге. Биревге де гьалал болмай биревню уьйню ичине къарамагъа изну алгъынча, деп айта. فإن فعل فقد دخل. Эгер шо затны этсе, не затны этсе, изну алмайлы биревню уьюне къараса, деп айта, шо гирген бола, деп айта. Ай, китапны муаллифи язгъан, ай, англата туруп айта, нечик гирген бола. إن نظر قبل أن يستأذن. Изну алгъынча къарап къойса биревню уьюне, صار في حكم الداخل بلا استئذان. Изнусуз уьйге гирген адамны гьукмусунда бола, деп айта. Гьали биревню уьюне изнусуз гирсенг, нечик бола гьукмусу? Ярамай чы. Шо кепде изнусуз сен биревню уьюне къарап къойсанг, шо изнусуз уьйге гирген йимик бола шо, деп айта. وهو محرم عليه. Ярайгъан затмы шолай этме, деп айта. وهو محرم عليه. Шо зат гьарам, деп айта, ярамай, деп айта. Биревню уьюне къараймысан, изну алып къарама тарыкъ. О саялы о адамны башлап о себеплерин этме тарыкъ. Алдына шаршав ябып, бир зат яйып, мане, мани эсе гёзюм илинип гетди, яп да затынгны деп айтып болмай чы мен огъар. О ачып эшиклерин де паркъытып турамыса, адамны гёзю илинмей бола. Саялы о адам япма тарыкъ башлап. Англадыгъыз? وروى البخاري أيضا في الأدب المفرد. Адаб ал-Муфрадда дагъы да Бухари риваят этип геле. Бу Адаб ал-Муфрад гьадис китап. وأبو داود-да والترمذي-де عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайрадан гелген гьадис, قال, айтды, деп айта. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтды: إذا دخل البصر فلا إذن له. Къачан къарав гирсе деп айта. Оьзюгер, ай, маънасы, оьзюгер изну бергинче алдын, фала изна лагьу, огъар изну ёкъ деп айта. Ай, изнусуз гирген бола шо адамны уьюне. Ва рава Бухари, риваят этди, айзан шо гепде, фигьи, ан Аммар ибн Саиддан ат-Тужибийден. Къала, айтды. Къала Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьу, айтды деп айта. Ман малаа айнагьу, ким оьзюню гёзюн толтурса деп айта. Не затдан? Мин къагъати байтин, ай сахати ва дахилигьи, оьзю уьйню ичиндеги затдан. Ким гёзюн толтурса оьзю уьйню ичиндеги затдан. Къагъаны англата туруп геле муну. Ай сахати ва дахилигьи. Дахили деп айта ичиндеги зат уьйню. Уьйню ичиндеги затдан гёзюн толтурса деп айта. Къабла ан юъзана лагьу, огъар изну бергинче алдын. Факъат фасакъа, шо адам не этген бола? Шо адам пасыкъ бола деп айта. Ва рава ал-Бухари, риваят этди, ва Муслим да, ва гъайругьума, ан Сагьл ибн Саъддан радияллагьу ангьу, къала, айтды. Итталагъа ражулун мин жугьрин, жугьрин, ай сакъбин, маънасы англата жугьрин, ай сакъбин ав харкъин. Фи гьужрин Наби саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьужрун, гьужратунну множественный числосу, жамаъ. Гьужратун комната дейчи, айтабыз чы. Ай уьюне. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюне бир тешикден бир гиши къарады деп айта. Бир тешиги болгъан буса ярай, бир тешикден ол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюне къарагъан деп айта бир гиши. Ва маъан Наби саллаллагьу алайгьи ва саллам мидран ягьукку бигьи раъсагьу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бирче, оьзюню шо башын хаший болгъан деп айта мидр булан. Мидр деп айта бир затгъа ушагъан, таракъгъа ушагъан зат. Бираз тишлери узун геле ону. Бир таракъгъа ушагъан зат. Муна тюбюне яза. Удун мин хашабин ав гьадид. Агъачдан этилинген, темирден этилинген бир агъачдыр. Юъмалу ала шакли синнин мин аснанил мушти ав ва атвала мингьу. Бираз бу таракъдан тишлери узун геле ону деп айта. Шо не деп айта бу орусча? Гребёнка деп айтамы? Къарасагъыз, бир узун бола о. Тезде бола да, гьали де бар буса да ярай. Шо зат булан, биле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам затгъа тарый болгъан тюклерин. Гьали, биле, тюклер уюшса, зат этсе, биле, тюзлемек учун эте болгъандыр ону. Сонг, гьали, биле, тюклер кёп болса, бир уюшуп къала чы. Ону, биле, тюзлейсен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону башын тарый болгъан шо заманда деп айта. Фаламма раагьу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о гишини гёрген сонг айтды деп айта. Лав аъламу аннака танзуру латанагъту бигьи фи айнайка. Эгер мен сен къарыйгъанынг биле болгъан бусам деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо зат булан шо гёзюнге шо тарыйгъан зат бар чы. Бу гёзюнге чанчажакъ эдим деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Иннама жуъилал истизан мин ажлил басари. Неге изну алмакълыкъ шариатда гелгендир? Неге шариатда айта изну алма тарыкъдыр? Мисалгъа айтайым. Мин ажлил басари. Гьа? Къарамакъ учун уьюнге сени. Шо саялыгъа изну алына. Просто так гирме яраймы деп, яни бир авгъа баргъан заманда эшик алда къырыйында токъта дей. Неге айта? Шо гёзюнг уьюне тюшюп алмасын сразу. Неге къырыйында токъта дей? Сагъа къарамагъа изну бергинче алдын къырыйында токъта дей. Сагъа изну бергинче алдын сен изнусуз, гёзлерингни къарап, уьйню ичинде болмайгъан кюйде. О саялыгъа изну неге алына? Къарамакъ учун уьюне. Изну берген сонг, сонг гирип зат болсун. Но зат, изну берген сонг, вау, бир арив ер болсун, не арив ердир бу деп, не арив затлардыр, мен де билейим, аламан деп, биле, гёзлеринг тюпде болма тарыкъ, гёзлеринг, любой вакътда.